Li vint dèl nôrd èt l' solia. Li vint dèl nôrd èt l' solia ont yeu on dispèt. V'lin' soyeu li quénk qu'èsteût li pus fwârt. Li timps qu'i s' dispètin' fwârt, on voyajeûr a passé dins l' vôye avou s' capot autoû d' li. Fôt qu'on seûye contint, li solia a dit. Li cénk qui pout fé li voyajeûr tèrî s' capot èst l' pus fwârt. C'èst bin, li vint dèl nôrd a grûlé. Tot d' sûte, li vint dèl nôrd a soflé di fwârt frèd êr conte li voyajeûr. Avou l' prumî frèd êr su l' voyajeûr, li voyajeûr a r'bot'né s' capot. Di pus qui l' vint sofleûve, di pus qui l' voyajeûr tèneûve s' capot conte li. Li vint a soflé fwârt conte li voyajeûr. Mins li voyajeûr n'a nén tèrî s' capot. Il a satchî conte li di pus. Adon, li solia a lûrou on miète. Èt l' voyajeûr a disbot'né s' capot èt il a lèyî pinde su s' spale. Di pus fwârt qui l' solia lûreûve, di pus tchôd qui l' voyajeûr vèneûve, èt il a tèrî s' calote, èt il a froté s' front, èt 'l a couru, a stî dins l'ombe di l'ôbe qu'èsteût dèl costé dèl vôye.